Bordèu! Bordèu! E lo pòrt de la Lua! Oh, quina arquitectura de tria, mes qu'ei magnific! Ací, qu'èm au ras de l'aiga, e que vedèm Garona qui chorra poderosament. Mes d'on vien lo nom de Bordèu? Que vien d'un temps hòrt ancian, mei ancian enqüèra que lo deu latin Burdigala. De segur, Bordèu, capitala d'Aquitània sus Garona, qu'ei au bòrd de l'aiga. Mes aquera aiga qu'ei hangosa, terrosa, limonosa, qu'ac vedèm dab aquesta color marronàs, pr'amor que carreja totas las tèrras, lo limon, de las ribas de Garona e deus país d'Aquitània. E la tèrra qui vedèm ací, qu'ei çò qui explica lo burdí. Lo burdí, qu'ei aquò. E que n'i avè pertot. Totas las valeas que n'èran hartas. Que i avè tanben marescatges qui èran de mau caminar. Que hasèva ua mesclanha de tèrra e d'aiga. Com sus las meuas mans, aquiu. Que se que cascan. Ai, que pèga! Ah! Ah! Urosament, a costat d'aquera aiga grana, que i avè un estei, qui ei un arriu mei petit, aperat lo Peuga, pas luenh de Gironda. Los ancians aquitans qu'i trobèn terrenhs hèits dab ròcas mei hautas que la riba de Garona e sustot mei eishucs qu'aus entorns. Aquera ròca que's disèva Cala, com las calancas de Marselha. Deu còp que's podèvan protegir las naus, bastir ostau abans de har comèrci. Aquiu qu'avetz lo Cala, au bèth miei deu burdí, Burdí Cala. E atau, Burdí Cala que vaderà Burdigala, puish Bordala e, enfin, Bordèu. D'aqueth lòc, endostat de las aigadas de Garona e deus marescs qui enrodavan lo site, lo pòrt que's podó desvolopar dab los bascons, los celtas, los romans, los aquitans, los francés, los anglés e adara los chinés. Tots que's podón installar shens aver los pès trempats tot dia. Burdí Cala! Burdigala.